Uka gasu hmi suxan? Nanu wa? Uka gasu. Ungat hmi. Uka gasu ni. Qhuni hmi. Qhuni, msamlaq mi qhuni han? Mapan ni qhuni. Oh, kenta qpahan da. Kenta qpahan, qhuni. Oh. Paanun namu brunguy han? Uxay, wahu ka qhuni. Oh, wahu. Wahu, wahu kiya bunga sa brunguy kiya. Oh. Ini pani qhuni, ini pani qhuni ka brunguy. Oh. Mbarag hmi. Oh, wahu sa haya ni psaun hiya ka, psaun daha hiya ka qhuni da. Wahu snaya o, snaya ka qijin, snago kika paga kiya kika. Oh, paga. Paga kiya snago. Paga hangan niya kiya. Oh. Kenta qpahan ni mata qhuni. Iya. Tmahu da. Iya, kami tabu ni, mapi na, iya, uqun babuy ya, gu be, tsika qhuni. Kau di mahu kan kita mana, iya, tatabu da smakas nami, iya, mi tabu babuy da, smuwit sa nami. Oh, so tahu namu ni, niqan nami ni harung han? Iya, harung. Mudi ta harung han? Harung kan, saya mi lmiqu kiya. Niqan ni, niqan biyuq ni han, abura han, abura. Iya, gluq. Gluq han. Gluq, gluq. Oh, gluq. Gluq hmi harung kiya, gluq, niqan gluq. Suxan putung hmi suxan? Putung, putung. Hnu ka hmi putung kika. Putung. Kiya, kiya han. Sngkla ku kiya ka. Mita suri. Sngkla ku, harung hmi yami. Oh, iya, harung ya mahang. Suxan, hnu ta sa cikuh hmi harung. Iya, hnu hmi. Lepis, lepis hari han. Iya. Hnu sa haya ni, hnu ta putung da. Iya. Hriqun, nasi su hriqan ka putung da, sngun ku tama bubu da hmi. Ya hmi. Mhriqan ka putung da sa, soya mada. Soya putung. Iya. Ya, soya putung da sa. Hdagun hidaw duri wah, putung kiya. Ya, hdagun duri hmi. So mhapuy namu nanaq bunga mi, bunga, bunga. Krung sulay. Iya, krung sulay. Baung. Baung. Kiya mi uqun suxan rudan. Ya, skasi malu bi, hnu ami kiya o, yansung bi baung lagi au. Yansung kiya. Malu, malu skbiyax ki sa baung ga. Daha bunga ga. Baung sa malu. Iya, baung. Yami. So wasaw ni uri, wasaw mada bunga. Iya, wasaw bunga. Mnihur hari kiya wasaw bunga ni, naqih kiya. Saya bari mnihur da saya. Naqih hari uqun kiya bunga tangau, bunga tnhuma ta nanaq. Kingan hari naqih uqun kiya, nari huri bali mi tikwa ye. Masuq kiya, qsiya. Ya hmaan daha babaw qsiya kiya. Ima kiya? Mukan hang. Paru bi ka wasaw na hmi? Iya. Paru wasaw daha. So daha, niqan ka hnu so, msa smay so ka snaw so, msa pngaw, msa pprngaw, pxan hani bukuy do, msa pngaw pxan do. Ke pqduh ya ka kai da. So kiya suxan? Saya kiya hmi. Msa daha hmi hang? Iya. Msa txan hang o pprngaw cikuh hang sa kiya? Asi sruwa kiya tama mu. Kuxunan na ka snaw, kiya kuxunan na ka snaw mu hmi. Asi sruwa kiya tama mu. Kiya miyah txan ka, smay ka dpay do. Asi sruwa tama mu. Kiya malu seejiq nii sa ka tama mu. Qduriq ku kiya ku, musa ku qduriq, qduriq hang ku nami. Uxay bi kuxun na, skasi malu bi, malu bi ka snaw mu. Musa su qduriq inu hang? Musa ku sapah ha. Oh. So suxan, uxay tmahu puniq bi na suxan so mhapuy ya. Iya. Pprngaw namu daha tama su? Iya. So rmngaw tama su. Lubi sa tmahu hang, manu sa? Iya. Lubi sa. So rmngaw tama su. Sumba leo tama mu sbiyaw. Hnu bi, hnu bi tama mu sbiyaw. Bahung hang? Iya, laqi mu mago sngkla. Tru, bataq tru sngkla na tama mu. Mago mu, laqi mu mi, tru do na pa, qtaan niya, qtaan na paru ka tru do, kika hciyan na mngaw bi ka nkla, da laqi mu nkla, hciyan na mngaw bi laqi mu. Iya sa, iya mhmut ana ma, iya gaguy, iya ana ma, ana ka laqi mu. Iya mhmut sa ana ma, mguy ana manu uqun mi, iya mhmut sa, iya musa sa hnu sediq sa ga, biqan mi mngaw ka laqi mu. Kla sa laqi sa, slinga mu mi laqi, klaun mu kari tama mu, klaun nami sa laqi mu. Ini hari kla kari hmi, ini hari kla kari sijaq hmi laqi sayang. Kla bi ka kari laqi mu. Kla bi ka. Tama maha tnuhuy laqi ka hmi sbiyaw. Mruq mpah da tama ka laqi da. Kla rmngaw kana na laqi su? Kla rmngaw hang. Laqi su, niqan daha snaw ni? Tru snaw mi tru qijin. Tru qijin, kla rmngaw kana na ni? Kla rmngaw kari. Kla rmngaw kana. Ngat. Tru hmi qijin haw mi, nsayo mi kmukan kingan mi, wada gang da kingan mi da swai bi, wada gang tu da, ngat ki da kingan bi da ga hiya. Gaga Toeng kingan da laqi mu ka. Hnu msa sa taku ga wa mkiya. Taku. Taku. Taku ga. Ga sensei taku hiya. Msa Amerika, msa Nihon uri. Laqi su qijin ki ga? Laqi qijin. Ga manu hangan niya? 左小蘭。 左小蘭 o. Ga Taihoku? Toeng. Toeng. Gako. At msa gako. Ana laqi ciyo, ana rudan saan niya. O, sensei hang. Manu hangan sijaq na? Hangan sijaq. Rungay. Hangan tama mu kiya. Rungay. Marana Rungay. Ima kla tama mu. Marana Rungay laqi. Ima kla tama mu tnhangan kiya Rungay sa. Ya bi hnu, ya bi ni dma. Ya bi hruh balay. Ini, ana bi Rabu hiya, tnhangan tama mu Rungay sa. Tucing do Rungay sun na haya da. Rabu do hiya tnhangan da. Tapas kingan laqi mu mi, Away kingan mi Rungay ka, daini kiya, ga muda sayang. Uta mi Ciway bo, niqan hici ka da laqi mu. Laqi qijin, msa yo mi kmukan kana laqi mu. Na osang su hini kana laqi? Osang hini hami, wada hici kmukan kana diga. Mi ona kingan o, hnu kiya. 賽夏族 snaw niya. 賽夏族，苗栗 hang. 苗栗. Asi ka si ga mniq hok, ga mniq Toeng. So suxan uka kangohu, niqan kangohu miyah mdayaw hnu da suxan? Ingat. Ya mnanaq osang laqi? Mnanaq. Mnanaq, baka, waray bkuy puga ga. Waray bkuy puga mi saqit o bgun, bumu oyu haya ku. Rih sa saw do ku ga kiya. Bumu oyu hami ki do. Kika, hnu, tucing ka laqi ko mangalung ka hnu saqtun mu da. Rih saw do ku ki hami psa mu oyu. Mu oyu. O, isu nanaq osang. Yaku nanaq. Wah. O. Cece mu mniq hangal hiya, cece. Kiya miyah mita yaku cece mu. Isu nanaq tbiyax ya uri. Yaku nanaq hami. Kay, mnauh bi ki da. Yaku nanaq hami. Kiya osang ka laqi do isu naq mangal uri hang? Yaku nanaq hami. Wah, ma ini bi kantang su kana. Uxay bi kantang ya sbiyaw. Yami nanaq. Sayang ura asi ka kanggo, asi ka osang, hori ki da. Hori ki da sayang. Hnu hami osang ta laqi unggu dara hami su ga. Egu bi da hami. Psaan ta manu da truma niya? Psaan hnu hami. Galiq. Galiq hami hnu. Laxan na galiq kan. Naqah hari galiq kan. Asi laqi da kiya, asi laqi. Hami naq snaw mu hami kiya. Ma niqan bi pahung, asi ka niqan bi pahung uri su ki ga. Iya kan. Ni di ku nu ki sunan naq do, ki isu sunan naq do, ini asi iyah da laqi. Iyah kiya hmi. Na osang su hini kana laqi? Hini osang ku hini. Isu kana ka nuri. Yaku naq hmi, yami cece mu, miyah to yaku kiya. Ntucing ka laqi da asi ka snagung hmi laqi. Ma ki ka nama oyu, nama ku ndang oyu hmi. Kika psama hi ka qum na waray mi saqit saku hmi. Uka, isu naq trima uri. Uka yaku ki da. Cece mu ki da. O, ndu ta osang do muyta mihi. Kiya hmi. Suxan so ini hari hnu sa hang. So kari kmukan do 坐月子. 坐月子。 So suxan yamu, si bi uka hay 坐月子 ki yamu hay suxan? Hnu, tama mu. Gubi urus tma wana tama mu. Mapuy ku wana kiya mi maku ni ku imasina hmi yaku, wana bi kiya mi maku psa sina hmi yaku. Kiya ko na mayo kiya aku. Psa mayo mi, mari mayo ka snaw mu mi. Kiya, hnu mayo, mayo tiyo da, ida audo. Kiya, hnu. Ini ku bi masina, ku ana bi osang ku makas biya ha. Ini ku bi masina da. Hoy, hnu su tucing do msangay su piya jiyax? 1個月。 O, ida ka 1個月 uri. 1個月。 Malu bali snaw su niqpahi su. Ini ku ba hiya ka mahu ku, sini ku baho yaku do. Iko ye ni bitlung qsiya ltu yaku. Ni bitlung qsiya ltu. Ni bitlung qsiya ltu, iko ye. Iki malu bihi su bubu. Malu bihi su. Rmngaw ga kmukan hami han. Kmukan sayang ga. Ni su kmalu coye cesa mi han naqah sa hise. Iq. Duma ri, yami hini o, kiya 醫生 do, isukang do tmikan de so ye biki de siki. Tmikan masu sige. Uka bi biyax kire. Ima kida siki. Ga sdara na hami. Iya hami sdara na hami. Sdara na. Smis ku hin. Duman do so kiya. Ngado bi ka snaw mu, niku rabi, hnu, papaya o, iya, sabjin kaya uri yaku kiya. So sukan so musa namu qmpah pahan na. Musa ta gmxak manda masu. Masu ga. Asi ka sanggacu han. Sanggacu hani. O, asi ka sanggacu do musa namu gmxak masu da. O, niqan naq jikang niya hin. Niqan naq jikang niya kiya. Ini di kusuki, bsiyaq ku ya asi ka. Iya, asi bi ka hnu asi ka niqan jikang niya tmasun. Kim, bahang ku suxan so ita, kekong ga tmikan ta, smalu ta hlama sa. Iya. So ke suxan namu. So ke hmi. Tmikan hlama mi, tmikan hlama masu mi. Psaan da walu da hlama. O, psaan da walu da. Iya, psaan da walu da. Malu uqun o, hlama ka psaan da walu. Uda na sbiyaw. Hlama kiya masu kiya? Hlama masu. Hlama masu. Iya. Wana hlama, wana masu hpuyan kiya ya thiyan ta idaw. Niqan ka idaw uri hmi. O, masu nanaq dga? Masu dhquy. O, masu dhquy ya. Dhquy kiya ngalo hlama. O, dhquy hmi han. Psaan da walu udan kekong ga. Psaan da walu mi ka sugun da hado. Mas bi malu bi uqun. Iya, malu bi uqun sa satu. Aku thalus suda. Mas bi malu bi uqun, mas bi thalus da. Do bi malu bi uqun, mas bi sbiyaw. Niqan ku suxan. Niqan so. So kiya. So kiya hmi, so kekong o, so sayang o, so ke hmi ya mi Inago ya. O. Kekong o smalu hlama uri. Ya sahaya ka hini uri, sayang. Naka ini salu hlama kede mse. Ya, salu da. Musa kekong Hori de hmi kiya. O, kemi. So yami hiya o, hnu. Nasi so klong ta musa kekong ka tnsapahan da ga, smalu naq hlama dhiya. So mlawa yami dani, o, iya mdayaw smalu hlama, o, sa, paru? Sahaya, sahaya ni psaan kiya kapa. So, nsa mdayaw hay ka sediq do, mhapuy kiyang mada kiya, kulu. Iya, kulu sluwan kaya. Kulu sluwan, han. Kulu sluwan, psaan da mhapuy mada dhquy. Iya. Kiya pkan dha miyah mdayaw kiya, psaan da walu. Malu uqun o. Masu uri ga, pay? Dhquy. O. Niqan idaw hlama kiya hmi Inago. Hlama ga? Man tbula han. Tbula. Mhapuy tbula dani. Kiya psaan da hnu da. Bi qalu, psaan da hnu uri manda, 花生粉 ho. Kiya. O, sahay uqun o. So yaku nasi ku mkla hiya ka, taha hiya ka sapah, so, msa mangan ina sa, msa ku muman ya hmi. Iyo ku mukan. Pay nami Inago ya. O, ima pay? Ipuy, Sipuy. O, Sipuy. Iya, laqi mago mu, dayo me dha, wada mhuqil da pay na kiya. Ipuy ya? Ipuy, kika pay mago mu ga. Mi, Soran ni da mangan laqi kiya. Soran ni kiya, tru da laqi na. Kuras ka hangan niya, ama nami kiya. Ga hiya na? Gaga, ini usa Inago da, ga Hori da hiya. Hori. O, ini qtay da mi. Soran ni, ano da, laqi Soran ni, ga man, ano. O, manu ka hangan na tlu kiya? Ima? Kuras su. 姓王，好的好。 哦，姓王。哦。姓王哦。 Uxay niya Inago, bubu na niya Inago kiya. O. Wada mhuqil da bubu na kiya. Sipuy sa su ga? Sipuy ga hiya, pay nami, mnquwaq bi o pay Sipuy ni. Sipuy ya. Ipuy sami. Han Ipuy, han Ipuy sana. Han Ipuy. O. Kiya, tminun su uri ni kla su muyas kari Seediq uri. Malu so ni, so skbiyax ita so, asi ka puuyas ta sa. Puuyas ta uyas. Asi ka kmalu ka kuxul ta uri. Kiya musa mbaraw ka manda kndusan ta. Iya. Asi ka so kiya sa. Ungat bi huwa naw mu uri si, ungat bi huwa naw mu yaku. Malu bi kana ka laqi mu hmi. 很孝順 kana han, qmita bi rudan. 很孝順 bi laqi. Taw mi, knara ki horiyo ma sa, das dah 水果 mi. Ma ku bi sngari ka 水果 ku msa laqi. So qmita bi rudan o, snrudan, ha? Kiya? Snrudan? Sdrudan balay, sa. Oh, kiya, srudan balay. Sdrudan balay, sa. Srudan. Sdrudan balay. Oh, sdrudan. Balay, sa. Oh, sdrudan. Sdrudan. Malu bi kana laqi mu si, ngat na ima, ina dha sa kiya alang ni. Ina dha ga, ngat na ima, malu bi kana ina mi yaku hmi. So bi laqi, nami sa dangi ga braq mi liyaw tene mi, ina mu. Kingal o ga ngaho hiya kingal. Ngaho. Ga asi taqi hiya kingal. Kna nangan nami rilay, lut hose hiya, rilay. 宜蘭。宜蘭 ni. Ah, 宜蘭。 Oh. 宜蘭 hiya. 宜蘭 o 泰雅族 ya? Ya, 泰雅族。 Oh. Ni kingal o Uda. Oh, Uda. Ni kingal o 苗栗 kika, qbsuran bi kika, qbsuran ni. Manu ka to malu bi wa ina mu. Oh. Sungkur habi manu. Kiyo, malu bi. Ya bi malu bi seejiq su, qlahang su balay Utux Baraw. Ini ku bi 念念 ina u yaku. Ini ku, duma nami sa, duma sa seejiq do 念念念。Maya, maya ina mu, maya, maya ina mu sa seejiq haw. Ini ku bi sa kama yaku. Malu bi seejiq su kiya qlahang su balay Utux Baraw. Iya, kiya hmi. Qmita naq lnglungan hmi Utux Baraw. Iya, kiya hmi. Qlahang su na malu seejiq. Isu nanaq mniq sapah ni o, shuya su kingal jiyax? Saman haw, mkan ku hnu han, 麥片 miruku hesma. Sa miruku ga. Kiya, kiya saman. Mska hidaw do mkan ku uncen sa no idaw da hmi. Mi, ubiyan do midaw ku idaw nanaq, psa idaw, uxay ka mmumu bi, okayu hmi. Psa mu tamago kida idaw. Kiya mai, psay sa ki, jiyax balay o kan. Oh, manu tamago? Balung rudux. Kari Nihung hmi tamago. Tamago, oh, balung rudux ha? 雞蛋 na? Iya. Oh. Sa kiya ki jiyax balay yaku. Psa mu balung rudux, psa mu bura ki, so puya so, kiya. Oh, kiya. Oh. Sa kiya kan mu ki jiyax. Oh. Na, marig kiya ka laqi. So kman hay do ini kan da han? Ini ku kan kida. Ini ku, ngat 習慣 mkan kman. Kiyo. Malu sa ni 習慣 mkan kman ha. Ini ku kan kman. So yami 習慣 mkan kman kiya. Ini ku skuxun kan kiya kman. So mkan kman sa haw, kari Telu do, 宵夜, sa kiya. 宵夜, haw. So ita do uqun kman. Kman. Kmu Nihung ni do oyatsu. おやつ。 おやつ。 Oyatsu. Han. Malu mkla su rmngaw kari Nihung uri, kari seejiq uri, kari Telu uri. Wah, nasi mkla su rmngaw kari 閩南語 do hukan tanda wa. Mspat ta kla su. Dele ku mbahang, msa ku Hori hmi yaku. Psaq bi, pata cibiq ka laqi ho, psaq mi Hori ha. Dma ku laqi hiya. Oh. Haci o laqi ha, qtaan mu. Tagay. Tru bubu hmi. Tagay, haci. Tru bubu. Oh. Malu balay, miyah ta hini ga. Nasi niqan cihuy babaw duri o, miyah nami smiling su ya, ha. Iq wa. Kbiyax ka hiyi. Iq wa. Kami. Iq wa. Mbahang ku soni ni, niqan su ici ni ciyo malu. Malu, ha. Malu. Malu balay soni ni. Qlahang ka hiyi su. Ini ku hari skuxun ka bunga. Oh. Ini ku hari skuxun. Tquci. Ndo ini ku hari skuxun ka bunga. Oh. May pingka ku sahang. Malu ka baun wi, baun. Baun wi, ma kika angkal ku bi ka baun. Kiya baun. Ma, malu ska laqi mu, mhapuy ku bi ka baun. Baun malu. Kiya, bitaq hini ka slingan su kari da. Iq wa. Mhuway su balay, ha. Ha.